qamam lik xkiyak uq'ij ri uwachulew yey ri kitiko'n. Ruma k'u ri', echiri' kuriq ri q'ij re ka'an ri tikonik, kakicha' ri kija' re ronoje ri kakitiko, yey kaki'an jun kotz'i'janik re kakitz'onoj che ri Ajaw ronoje ri kakitiko kel loq chi utzil yey lik kawachinik, pacha' jela' na kakitij ta numik. Ruma k'u ri' wa', jun mutza'j re ajijab', re rija', re aj k'amal b'e, aj chiqawach, re ri tinamit re K'ub'ul, xki'an jun kotz'i'janik chwi ri kija', pacha' jela' na kasach ta ri ki'ananib'al ri qati't qamam. Ma jela' kik'utum kan chiqawach, jay chirajawaxik ri'oj kaqaya' chi reta'maxik, kaqayak uq'ij ralaxik, pacha' jela' wa ki'ananib'al ri qati't qamam na kasach ta uwach. Kaqata jun utzil pixab' ri aj q'ij, aj k'amal b'e, aj chiqawach re ri tinamit re K'ub'ul. Mantyox in pa koq, chalal in pa qati't qamam, pues, chi mam rutzil iwach. In b'i' yin, pues, Juan Melchor. Y in pa k'u ri q'ij ora jo' chi qeta'm que nimlaj q'ij, pues, que qeta'm que ri q'ij, pues, xqa'an jun qanimlaj qakotz'inajik. Re k'o qabendición re qasemilla, qeta'm que ri ya ri q'ij, pues, ya marzo, ya el 10 de marzo, k'o cha' che, ya ketikan qatz qacha' chuxuk, ya ketikan in pa ichi', pa taq to, pues, entonces yoj qa'an bendecir qasemilla, para que pa qati't qamam kiyo'm kanoq, pues, yoj keqa'an valorar, para que chi kajwax uwach qe nimlaj qonojel, pa ajijab' xek'onik, pues, hoy kik'amom li kisemilla, para que yoj chi kama qaya' chuwach ri qati't qamam, chuwach Ajaw. Anil qeta'm kire, pues, rajaw semilla, rajaw qawa, rajaw qaya', rajaw qakina', rajaw pa ub'i taq e o chuwach ri kitikik. Entonces, are ore' kinya' reta'maxik chiwe, ojalá que yoj, pues, qa'an valorar, ojalá que yoj, Dios primero qa'an chi jun chik, pues, ojalá que pa qatz qacha' yo'lik, pues, kek'onik junam qa'an che, porque chom katzun. N yoj ta xnuk'uwik, n yoj ta utisanaj, pues, que qati't qamam kiyo'm kanoq chiqe, qati't qamam xek'aw ojer, xeri'inik, xetz'ononik, xeto, wen ti kijab', ke kikirij kitz'onoj, kape kijab', y si wen much ta chikab' chaj kikirij kitz'onoj, siempre k'o regular chike, y le nimlaj iwonojel, y mantyox xitay. Utzij upixab' ri tinamit, Ch'a'tem Achi, re ri Kub'il Yol, Luis Paxil.